Anangu, sikirizani mafundisho ga babi yenu, gagwageni masikiro musirikize, ili mupate ufahamu. Mana nikimup'a mafundisho madzo, musiriche mafundisho gangu. Nirihokala nichere muhoho kwa baba, mthithe mwana wa h'akeye wa mama, baba wanifundisha akiamba, gagwire maneno gangu, ugaike moyoni mwako, gwira malagizo gangu, nawe undaishi. Dzipatire hekima, dzipatire ufahamu, usigasahau, na shalahukire maneno ga kanwa kangu. Usimuriche hekima, naye andakutsundza, muhendze, naye andakurinda. K'akuna ut'u wa mana here kupata hekima. Kala thayari kumboza zhosi urizho nazho, ili udzipatire ufahamu. Mulike sana hekima, naye andakwanula. Ukimudzangamira, andakupatira heshima, andakuvika kiremba cha neema, kidza andakup'a taji ya udzo. Mwanangu, usirikize na ukubali maneno gangu, nawe undaishi miaka minji. Nidzakufundisha mukondo wa hekima, nidzakulongoza kahi za ngira za karakara. Unendaho nyayozo k'azindazuliwa, na ukikot'a malo k'undakwala. Gwira malagizo usigariche gakenda, garinde tototo, kwani gago ndo uzimao. Usingire kahi za mukondo wa at'u athiriri, na usithuwe ngira ya at'u ai. Ishalahukire ngira iyo, usigwire bule, ishalahukire na uthuwe kwenda, kwani at'u ai k'amalala hasiho kuhenda mai, k'amapata utsindzizi hasiho kuhenda mut'u akwale. Mana uwi ndio chakurya chao, na kutesa at'u ndio divai yao. Ela gwira ngira zenye hachi, ni here mulangaza urio unangezeka kuala muhaka dzuwa ra vitswani. Ngira za at'u ai ni here kiza cha mugunguna, k'amamanya kala ni kit'u chani kihendyacho makakwala. Mwanangu, sirikiza tototo maneno gangu, gwaga sikiro usirikize maelezo gangu. Usigariche gakakukira matsoni, gaike ndani ya moyo wa kwako, mana gago ni uzima kwao magapatao, kidza ganahoza mwiri wako wosi. Rinda moyo kuriko zhosi urindazho, mana mumo ndimo mumbolamo vidzuho zha uzima. Dzithenge na maneno mai, kidza kala kure na maneno ga ulongo. Matsogo nagalole mbere, na k'ohezo nazilole koendako. Ulole sana mukondo ukirirao, na ngirazo zosi zindakala imara. Usigaluke kurya hedu kumotso, dziike kure na mai.